एमे डाल देहन लहसुन हमन, एमे डाल देहन लहसुन। अब डाल देथन एमे काली मिर्चा, मिर्चा लगा देन। अब हमन लेबो झारा असिस्टेंट। अब जो है थोड़ा कन चला देथन ऐसे, थोड़ा कन चूरन पाकन देबा। ध्यान रहे संगवारी हो, जब झारा ले एमे लगइहा तो पानी सानी में झन भीजे रहे, काबर तेल ह छिटकथी अउ आप मन ला खतरा हो सकत, तो सावधान। एला थोड़कन चूरन पाकन देवा। लहसुन ह जइसे थोड़कन ललियाइस, अभी थोड़कन इंतजार करा, सबर करा, लहसुन ललिया जाही थोड़कन। लहसुन ह ललियाइस, तहाँ जो है एमे आप मन पताल अउ भांटा लगा दिहा। का करबो? पताल अउ भांटा एमे लगाबो, ठीक है। एमा लगाबो पताल अउ भांटा, ओकर बाद डाल देबो भाजी ला। काला डालबो? भाजी ला डालबो। ए दे भाजी हमर तीर में आहे, देखथा आप मन। भाजी हमर तीर में आहे, कतका सुघर दिखाथे कांदा भाजी संगवारी हो। आहा रे कांदा भाजी। त अइसे प्रकार के जो है आज बनात हन हमन कांदा भाजी। कांदा भाजी अउ भांटा के मिक्सअप। ज्यादातर संगवारी हो आप मन कैसे खाए हुइहा कांदा भाजी ला हमन बतात हन, सूखा खाए हुइहा कांदा भाजी ला। पताल सरसों देके बनाथे सूखा, लेकिन हमन कम से कम समय में और कम से कम माल मटेरियल में आप ला अच्छा सब्जी, अच्छा खाना बनाए बर सिखाबो। त बने रहा हमर चैनल संग, और थोड़कन लाइक कर देवा, और थोड़कन सब्सक्राइब कर देवा। अंधियार दिखाथे असिस्टेंट, एतिंग बता लाइट ला। त जो है, अब हमन एमे डाल देथन भांटा अउ पताल ला, काबर हमर लहसुन ललियाए के चालू होगे संगवारी। अब हमन भांटा अउ मिर्चा अउ लहसुन, अब तो सब ला पाकन देबो, चूरन पाकन देबो, ठीक है। अब हमन ये, इमे के झारा ला भी ले सकत हन, एक ठे झारा है हमर करा। त ऐसे प्रकार के हमन भी चला देत हन, है ना? एला चलान देव। एमे हरदी झन डालिहा संगवारी हो, जरा से। हरदी डाले ले का होथे कि भाजी ला एकर संग हमला लगाना है। अउ भाजी लगाबो, हरदी लगा दे रिहा, त होही का बताओं अपन ला, करू लागही। कैसे लागही? करू करू। त हरदी बिल्कुल नहीं डालना है एमे, ठीक है। अब एला अइसने ढकाए रहन देवा। अब एकर ऊपर में का करके बताऊं, एकर ऊपर में जो है हमन भाजी लगा देबो। का लगा देबो? भाजी ल लगा देबो। ऐसे प्रकार के जो है भाजी ल हमन लगा देबो। ए, ऐसे ये भाजी ला नीचे निहा ले। रसोई असाध ही, मैं तुमन ला पहली बताएंव, टूरा मन के रसोई असाध रबेच करथे, ठीक है। असाध रहना जरूरी है, टूरा मन के रसोई है। काबर बेचलर रिहा त इसने होथे। शादी बर बिहा होए के बाद तो अपन घरवाली बनाथे ना खाना पीना, है ना। अब देखा ऐसे प्रकार के जो है कांदा भाजी ला हमन एमे डाल दे हन। अब हमर करा कराही तोपे के आहे कि नहीं, तेला थोड़कन देखथन। हो जाही तो तोप देबो, नहीं तो थारी में तोप देबो। ओकरे बर कहत हन। ए दे हमर कर तोपे के, एमे ढांक देथन हमन। अब आँच ला जो है, गैस के आँच ला थोड़कन कम रखे करिहा। ये देखा भाग मत जाए। ए, अच्छा सुन रहा है। काबर कहा तो तरी में जोन भांटा अउ पताल ह है ना, ते अच्छा से चूर पाक जही। और चूर पाक जही, ओकर बाद जो है 5 मिनट बाद, ज्यादा नहीं, 5-6 मिनट बाद जो है आप मन छुरी चाकू एकर ऊपर में चला दिहा, ठीक है। और खो के मिक्स के जो है पानी डाल के फिर से थोड़कन ढाक दिहा। आगे के प्रोसेस ला थोड़कन देर में बताबो, तब तक इंतजार करा। त संगवारी हो, आज हमन फिर आ गे हन ए दे अभी 5 मिनट बाद। अब एमे सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि नमक आप मन पहली ले मत डालिहा। देखथा कैसे चूर पाक के भांटा पताल एकदम लोआ बतर दिखाथे, कैसे दिखाथे? लोआ बतर। त एमे पताल में जो है और भाजी भांटा में जो है पहली ले नमक झन डालिहा। काबर आप ला पता नहीं है कि भाजी ह चिपक के जटा के कतक कन होही। ओ हिसाब से जो है आप ला एमे नमक डालना है। त अब हमन एमे नमक डाले वाला प्रोसेस करबो। ओकर बाद एला फिर ढाक देबो। ऐसे देखथा, मस्त दिखाथे यार। अब दिखे में बढ़िया लागाथे त समझ जाओ आपके सब्जी लाजवाब है। अब दिखे में अच्छे नि लागिस त एकदम खराब है, ठीक है। त हमर छत्तीसगढ़ी रसोई में बने रहा। आप तक जो है एक से एक साग भाजी, भांटा, आलू, पताल, आनी बानी के रांधे कूटे बर सिखाबो। कम से कम समय में और कम से कम माल मटेरियल में। खाली मिर्चा संग के मिर्चा संग बना देबो, खाली तेल संग के तेल संग बना देबो, और खाली नून संग के घलो बना देबो। एमे नमक डाल दे हन। अब एला फिर ढांक देबो और 5 मिनट बाद फिर एकर आ जाबो। त देखथा आप मन, ए दे हमर भाजी ह जो है चूर पाक के रेडी होगे ना, और कैसे खुशबू आथे संगवारी हो, का गजब। अब एमे थोड़कन पानी डाल देबो। अब पानी डाले के बाद जो है फिर से एला चूर पाक के रेडी होन देबो, ओकर बाद उतार के खाते लेबो। त एमे पानी डाल दिया जाए। तो जो है एमे ज्यादा पानी मत डाला, आप मन जो है हल्का पानी डाले करा। एमे हल्का पानी डाल दे हन। अब एला जो है ढाक देबो, ओकर बाद उतार के निकालते लेने, एमे अब कुछ काम नहीं है। त संगवारी हो, हमर चैनल ला लाइक करा, सब्सक्राइब करा और बने रहा छत्तीसगढ़िया रसोई चैनल संग।